Bana befwe, kumwenya kuno kuli kwa khusabila bandu bosi musibala muno, bakhusapotanga nende bakhusabilanga, bana ba papa. Babemanga nafwe, mboyelakho yabayete, abapanile, abalinde munyole chikhabi. Steve K nolile, nebulwe Muwanda bana Baluya, nebulwe Muwanda bana Baluya. Papa wanjibula Patrick Wanjala, mayi wanjibula Florence Nabwirejwe. Kuneho bache kutuka mali. Oyo mwana mulia wange, nokukenda banole. Lakini Matombole shipindi shikhuleranga music chaukhane chaukhane nende bapeni beru khurula ebule wosi. Nono nobuyanzi bukali sana khu nende mupeni yakhomekha ebule wosi. Mulange King of Wambumuli. Amuna gani bana? Steve K. Steve K mwenyewe. Bana khubolele bola khu Baluya ndi bakhulanga ndi, orula he. Mimi naitwa Muluya. Steve K. Ese bandanga bali Steve K, yes, Steve, yes, Steve K, omwana, yes, mukunga okhwama Emuwanda, omwana wa marehemu, omwana omufubi, yani mtoto yatima. Nama abundu bali Bungoma, Bungoma County, Bumula Sub County, Mateka location, Muwanda sub location, ibwene iniyo nibulwa. Lakini nawuyakho welenge kamba Kibali, mala nawuya namenya mu town Bungoma, abundu bali Sikata, ebwene ino nombakha liboma lyase. Sitaka, Sika? Sikata, Sikata market. Sikata market. It's just neighboring Kandui and Marel. Marel. Yeah. Ni mukhongo wa Wambuli, Wambumuli ni band no ni? Wambumuli is a song yenye ilinitoa mimi, inaitwa Wambumuli, na pia ni jina ya band yangu inaitwa Wambumuli The Band, ama Wambumuli Dynamic Team. Oh, Wambumuli Dynamic Team. Wambumuli Dynamic Team or Wambumuli The Band. The band. That is my brand now. Yeah. Warangi band yene mwikasha? E band iyo, kumwaka niko nachaka e band. Around, nemalile form four around 2014. Yeah, then namalile high school. Ebandi tsa nesayi nende abandu banga ni mukhola tsi functions tsa balanga ndi? Ebandi yase ine nende bandu 12, samwene 13. Khupanga bukhino mubilabu. Khupa bukhino mumasika. Khupa bukhino muharusi. Khupa bukhino muchifunction cha corporate chosi chosi. Khukhola chi road shows. Khukhola bukhino abundu wosi wosi niye bandu benya khukhina. Yeah. Bandu bobo, bandu bebandi yene ebe maybe khunyola ndi? Babandu bano naba identifyanga through talent search. And when I was going round in high schools, babandi khwabechanga nibona khukhola chidance, babandi bali mubandi mwase mala babalimu base basomianga. When I was in high school, basomianga kamakhuwa ka music. Because when I was in high school, I was doing Luya dance and Luya folk songs, Luya traditional dance. I was the soloist. Yeah. Eshikuli shinene? Eshikuli nasoma bikuli bine. Nasoma Muwanda Secondary, nasoma Samoya Secondary, nasoma Khasoko High School, nasoma Bungoma High. Bungoma High. Sikula tsiosi, music tsano, shoni shende? Music niyo yandesianga music muchikuli checho chosi. Yeah. Steve K nabona khu stage, Steve K alalishi? No, no khale khu stage tawe. Kenya bona kholashi, no bata nolashi? Ese sembechanga contractor, akhola biashara. Niimpota bindu khukhwama lelo Dubai nende China nendera mu Kenya nengusia. Number two, nafanya biashara ya contract, general supplies and general building and construction. Yeah. In the field of construction, they call me Engineer Steve K. Engineer Steve K. Yeah. Noloma khumakhuwa ka Engineer Steve K. Ikilipu yindi yalikho abundu, mheshimiwa nakhu Samuel. Wakhaloma khumakhuwa ka engineer, wali noloma ekasi yino kali kafanyikana? Kangona kamapesa, me, because I used my 3.5 million to construct a school. Yes, yes. But he conned me money. Akanikoni pesa na nilimwachia. But I know now he's running for governorship Bungoma County, which I will not support him. Yeah. Oya, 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 kukona mango, lwatsi khuraba nafana mahenya khu Samuel. Yali yapanga bakunzi beche bambatake, lano bakunzi yabarera baba basale basi. Mala nono balekha khuattack. So he was now the one to attack me in front of goons so that they start beating me up, which they never did. Wakawacha, wakanishika tu na wakanipeleka kwa gari yangu. Because even those goons walijua mimi niko na pesa kuliko huyo mheshimiwa. Oh, yani balamanya uli khuwatsa mawulo. Nende kamapesa khukhila mheshimiwa oyoyo. Nono mala nabandila khumala nachaka khuwataka every individual. Balaumia. Nono sebambataka tawe. Because some of the goons hata sesi nabakhayanga nenja nabo chishabu. Yeah. So sometimes my employees. Basi, khulekhe kenako khwala khumutandao mwa lazima khandi khubola khukabere kabaka khukoresha sa khukono bumwesike. Sasa ibi mundu nga Steve K, mundu yenya khulanga mu function yeye, kenya abe nakhola shi? Akhupila in advance kabuka nende down payment as from the contract, niye khuagree as per the contract. Khuagreele, then he pays deposit, we do an agreement, then we start advertising the show. Yeah. Khanere maybe yenya ta wimbe khutsa mu function ye, lazima alipe in advance, omulome in advance, yani according to your plan. Aruka in advance. You must pay over 50%. Oh, 50%. Yeah, bookings, balanga bali bookings fee. Booking fee. You pay at least 70% of the agreement. The remaining balance, immediately after the function or before I go to stage, you need to have cleared me. Omundu nachiri khutsa khustage lazima bana mumalane khali. Nandungire ata ano khumalane khali. Oh. Yeah. Khali ano mumali khali makhuwa. Amakhuwa khumalira khali. Ko olambakho lokhuba khurulayo, olambakho shindu, olamindakho shindu, oli namapesa, oli weru. Steve K, mwana mubukha, mwana ndolayo abandi ko handsome. Usaba iba uri mundu wanje mwesi koko. Music iko na challenges zake, but huwa tuna survive kwa sababu tuna engage mashabiki, khulomaloma nende bandu mungila elindayi, then ochunge brand yo, sonywa nomela ta, solonda khubakhasi sana ta, nasowisyasi ta. So music ili nende challenges chingali, lakini you need to also look for your brand as a person. There's some things you avoid doing before your fans and you do when you are alone. Okay. Yeah, but some things you Image, can do wala it, image, yani. Image. Yeah. Ko wala you manage your image well, neshira oshenjera ore. Nini, image tu ni akili, is brainious. You need to be fantastic, brainious, you know. You need to avoid to be bad manic. Bad manic person. Bad manic, yani mundu mumima mbi. Mimi, yeah. Me, I'm a learned person myself. I see. Engineer. You know, hata kama ningeenda tu nifike university, even the president of this country angejua kuna mtu Kenya. Anaitwa Wamungu. Hawa wakina Babu Owino mungekuwa mnawasikia. Kama mimi ningekanyaga university. University ni university. Ningewahamisha nyinyi wote Kenya. Khali mwene ushiri tsane tsingulu tsokhutsa university. Bado ushiri nobuyangu bwenobo, onyala khutsa mu university. Sahi, bona maparo kenako. University sioni kama naenda kufanya kitu kwa sababu pesa yenye nimepokea ni pesa yenye sioni naenda kufanya nini university, kwa sababu nashukuru Mungu amenipea hela na utilize hiyo pesa. Sasa nikirudi shule nitakuwa na waste time ya kuutilize what I have. Because yafaa niende Dubai, niende China, nifanye orders, nifanye nini, niende South Africa, India, so mambo tena ya full class. Steve K, mbande baluya, bapaini baluya sana sana, nibo betsa nende bande ya bandu basiye bayaba, bana basiye, bakhana basiye bayaba. Nenya khumanya ubanyola uri nomba upanga uri nakhu witsa kesho ere khu stage. Kazi ya manager ni mwenye ana manage band yangu, ndiye ana manage sasa wasichana wale wana dance. Hata wengine wananidansia na siwajui majina, sijui wanatoka wapi. Ala. Some of them are not Luyas. Luos, Kikuyus and Kambas. Yeah. So they train, yeah. Ni kazi ya manager yana ibe kazi yana khu stage. Yeah. Ko mbwimbe yana bola unene mundu balanga manager. Manager. Ubere naye. Mbere nende manager. Oh, ni bana muziki bene babola ba manager abo onyala khubabolera khu shi? Bulayi bwa manager ni shi? They need to put God first, to believe in themselves, then to have someone also, to have someone who is more brainious than themselves, so that he thinks beyond themselves. That is the manager now. You need to look for someone who is beyond your thinking capacity. Mwenye anaweza ona mbele yako, huyo ndiye anaweza kufikisha mahali. Lakini huwezi kuwa msanii, unaimba, unajimanage, unafanya nini, so, you know, those things. Lazima ukhabe mundu ati nibucheri you'll be khubera kidogo. Constant, you will be constant. Yeah. Nikhwitsa khu bindu balanga royalties. Be mwanamuziki, mwenye mwanamuziki, royalties ibo unyola khushindu nokafwana kari? Shebirunganga ta bwana, hiyo vitu ya royalties ni ujinga. Tunataka tusafishe MCSK na mashirika yote, cartels wote. Very soon you will be seeing me on TVs and radio stations talking about this. Yeah. Yani bandu It's, mang'ondo, a game, mukanyola, of cartels. Cartels are benefiting so much from musicians. Yeah. Nonya bakhole manya bafwana ma bakhonya wanamuziki. Kenya babe bakhola shi? Pardon? Nwenyanga bakhonye wanamuziki, bandu bobola, bandu ba music cooperative societies, kenya babe bakhola shi, nisho bola utaenda kusafisha? Kenyakhana babe babandu bakhola bung'ali. Ukweli peke yake, hawana ukweli. Then kenyakhana bapunguse kama shirika, because if I'm an employer, I don't need to employ so much people when I'm not making profit. I better employ two people, one people to answer to me for the benefit. But sasa hapa tuko na MCSK ambaye inafanyia kazi wanamuziki, tuko na KECOBO, tuko na ambaye ana license, then tuko na shirika linaitwa KAMP, tuko na PRISK, na tuko na Safaricom ambaye anasimamia mambo ya Skiza Tune. Tuko na kampuni mingi under Safaricom. We have so many companies. But they are doing nothing. Why do we need all those companies? We need only, if it is MCSK, it is MCSK. If we need to have a PRISK, it is PRISK. If we need to have KAMP, it is KAMP. Why so many things? Ati wanakusanya pesa, kama wamekusanya milioni 1, MCSK ichukue 20%, shirika ingine ichukue 30, shirika ingine ichukue. Sasa ya nini? Yafaa tukipata hiyo 1 million, which is 100%, iende kwa shirika moja ambalo lina distribute royalties kwa wasanii. Sio kwamba percentage fulani inaenda huku, ingine inaenda huku, ingine inaenda huku, alafu ndio waanze kugawa. Khwitsekhu mumikanda sana sana mumakhuba ka talents mutsi county. Khulomoloma khu Bungoma County. Unyala khubolakho shina tsi county sana sana nende babukha bene bitsanga mumakhuba ka music chaka? Babukha babenyokha music bakha, you know, unique first. Sahi bali nende TikTok. Mundu arusia kumwenya luno kusia karera khu TikTok, trend all over. So waregister nende MCSK ta, wakhemba mu radio, sonyolakho sindu ta. So you need to think first before you release your song. Mpaka okuregister, ili nakuli khu TikTok aba you are earning something, but some of them are doing TikTok and bachaka khusaba, beggars, they become beggars on TikTok. Yeah. Nitumie gift, oh, nimekuona uko live, nitumie. Those are beggars. That is why so many people on TikTok are dying, because they are pretending to be staying a higher level life when they are at low class. And when it comes to their realization, they end up killing themselves, committing suicide. And some of them are getting gifts from people, evil worshippers. So they give you a gift, then tomorrow they come and demand that you took my 800,000. So they need a share. Benyakho share, and benyakho shindu mweno. Bachaka kufrax them. So those are some of the things. Ati mang'ondo kaba mang'ondo kene kitsela yo ne ako tsene shikaya tsa munjiri ndei tawe. Sasa, khona khona makhomo ko music. Yumwana kwata tsinyimbo tsiyimbakho tsinyimbo. Okhurula hena khuranga mu tsinyimbo tsenetsi? Tsinyimbo, oh, kana kana sasa kunowandika. Mwana wandikanga, mwana wimbanga? Samwene mbandikanga. Owandika mwene, eh? Mwana wandikanga, ubayakho any instrument ama ni music sa? Music sa. Oh, music sa. Oh, haya. Khwitse khu luchendo lwo lu music. Chele saino sana sana netse corporate. Khuli Christmas yoyo ifwana iri. Christmas ilijaa mpaka nimeshindwa kupost programu yangu kwa sababu kuna marafiki watasikia vibaya kama wameona nimekataa kuimba kwao na ninaimba kwingine. So huwa napost tu siku zenye naimba. Kama ni club napost, but kama ni individual and private function, I don't post, because watu wamechukua kuanza tarehe 1 Disemba mpaka tarehe 3 Januari. Januari. Next year. Uli booked kale. Ndi booked. Uli booked. Khumukambo lurulano, yani lurulano kenya wene uli mukamba abundu. Kesho niko Mutengene. Mutengene. Sunday niko mahali ingine, Monday niko mahali ingine. So you don't need to expose your program to everyone, like what Luo are doing. Those are the people who never think about tomorrow. Okay. Because you cannot expose where you will be tomorrow and whatever, you know. Lazima khandi obe khushikira bandu banyishi shibayanzila khandi bakhubonanga. Inatakikana hata pia unakuwako private, unashtua tu watu, wanashtukia umeimba mahali fulani. Steve Kay, bandu banyishi Ukianika hivyo, mtu anaanika program imejaa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, alafu anaishi Kibera kwa nyumba ya mabati ama anaishi Kawangware. Na ameanika program. Amejaza program na kuvaa manguo na wasichana tu. Hana chochote, hana nyumba, yani mbwimbi, hana bibi. Mbwimbi bandu bario Kenya babona babola rashi. Wajipange, my friend. Kama mwezi pangwa, mnapangwa na kiongozi wa nchi. Anawapanga wananchi. Wacha niende. Anawapanga. Nokumalira, tukimalizia, nenyanga obolerekho bandu baluya likho balala. Sana sana bana bapeni baluya abo. Banyishi babola shimuli nende bulala tawe. Khali politicians babola bali nende bulala tawe. Nenyanga obolerekho tsa bapeni baluya baulisanga Matombole, shipindi Matombole. Khubabolera uri na khuba khubolala khuba baluya? Wanamuziki bosi khwama Western, khube consistent khukasi niye khukhola. Khwirume mu studio mala khube nende liyambana khukhola lala, because sembona chana khuseparate, because ese manyire bandu bosi, Harry Richie, Emmanuel Musindi, Ongidi na bosi, all of them, Shitoka and whatever, Ongidi, Akivambo, we are together, we always work together. Together. The upcoming artists should be learning something from us. We need to be together, we need to be consistent, we need to be one language. Yani kenya ngolomolo mulomo mulala. Mulomo mulala. Mutsinyimbo tsiosi tsiwimba etso, Steve K, lwimbo shina lumunyu khulilakho tsa mubola, ai, lwimbo olu lwakhulisa lumwe kukosi? Basabilanga Wele. Basabilanga Wele. Yani unaombea Mungu abakholerekho tsa keka mwene apare. Abakholerekho tsa kaba na apare. Ibe manya mwana muziki muluya, shina shulolakho she serikali ya Kenya inyala khuba nikholanga nambola at least khali bandu bene bakhwikomba yaba bikomba mukholekho nabo ekasi yaba, banyola khukhola ekasi? Serikali ilikuwa inafanya kitu mzuri wakati ilileta Ababu Namwamba kwa ministry. Lakini ilibomoa wakati ilipeleka Murkomen. Kwa ministry. Sasa muziki imekufa, talent zimekufa. So, umanyie, Ababu yaba khandi yailanga bandu Ingerekha, atrain abandu, akhaba chitalent. But Murkomen nano yechire sa okhulia. Kenya iyekekho khurula khu Ababu na. Hata siku hizi unasikianga Wakale wanaenda kukimbia ng'ambo wapi? Unasikia Harambee Stars inacheza wapi? Imetolewa kwa sababu the person who is sitting there is just eating, is waiting for salaries. But Ababu was focused. Sasa kama rais anaweza sikia, hata kama hawezi rudisha Ababu, but arudishe mtu who is brainious. Mwenye anaweza kama Ababu. Mtu mwenye ana think beyond. You cannot come in our ministry, then sit there every time you unasoma gazeti peke yake. Mundala Matombole arebanga, Steve K yuyu, ano mundu no Steve K yuyu nibi? Ese nabe yandi no mukhasi na babana bane, sendi omwana omutiti ta. Aya, una mukhasi na bana bane? Komba umundu wechikomba, abakhakekomba so musecha wabene. Abona ali taken, musatsa wabene. Anende bana banga? Bane. Manyine bana muziki Mala my wife is very beautiful, ate ndichanga khumuposta because snatchers can snatch me. Wa, sembono kana. Khumalanga muno wanje. Bolakho bandu balola Matombole, Happy New Year, Happy Christmas, makhuba kenako kosi. Khubola TV. Bali Wambumuli, banakhulilanga Wambumuli. Bandu banakhuchekhanga. Bakhasi babe nekene bakhwire Wambumuli. Nenya khubawishila bandu mwesi mulondelela sipindi sino. Mube nende Merry Christmas nende Happy New Year 2025. Musiku sietano balondakho, akho yakhulwe bulwale bwicha khubachuna enywenywe murekeresha sipindi sino. Buche buchune bandu nga chinjusi chikenda musiru chilia chingokho chie bandu, nende bandu ngo Didmus Barasa bakona bandu bandu. Asante. Itsa, khosole. Bandu benya khunyola YouTube channel eyo, babolera khuba subscribe. Basubscribe khu Steve K Wambumuli everywhere, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Steve K Wambumuli. Akhandi basubscribe khu Lala TV, babolera khandi. Musubscribe khu YouTube channel ya Bulala TV. Bulala TV. Shipindi nishili Matombole. Shipindi shili Matombole. Musubscribe mwene namunyolayo bindu bilayi. Bilayi, bilayi. Bana yombo. Amatombole, bana yombo, yombo. Amatombole. Kabisa. Uri muno sana, uri muno sana, mulo wanje osi nobole. Oyo aberenge Steve K, the king of Wambumuli, mwana khola makhobo kumusiki. Khonyola khandi musani undi, upeni undi khurula Ibuluya. Abe nakhubola khukabere kaba khulondokhana nende makhobo kumusiki kushibwa. Khurula mu hoteli ingali ya Hilton Nairobi ano, nanga Jesse Asutsa Tetei. Oyo yansana, unanje mwana muchewichewi. Ore bana. Sante baba.